Oda dibuha, praga balbal de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Pada pa bata rangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata habaya. O Mauri, malangu wi makanyia matarahinaya, mamudutu daki matamuruku ma wai ngahu. Ya yala gama mamabuhangu parangu ya na pulungu mu. Na mapanamu gama nyia maka matarabani pakadingi li au Mauri. Kama penya ba yeu au mabinu pa ai binu panamu. Amin. Oda dibuha, na pulung na parangga tarahnaya wan na ta renungan wasiat na judul na tarabani bata kadingi. Na pa ita data hura tu Matius 7 bajar 8 na mawina na linguna. Na tau na makadingi na kai. Na mamanyerangu na kolung. Na matodu na nabina. Na tawaiha nabina duma na duna. Oda dibuha, ainya na iklan muru ta TV. Duma na mana papurungu waja lakeda. Na iklan ya iya paga walung ta daung 90 bala patakanya ngera na na lakeda na ma katiu na ma waja na kalitun. Maka da patakanya tentang ngera na na ina na lakeda ya. Ban lop kadingi padulangu ta ul pa ina na ta um hagaba. Kak lupa kai es weng. Untuk ban purung weng na waja na na an. Na taka ta uma hagaba. Na todu na nabina. Kadingi es ta ul pa ina na. Taka na pa ina ta hagaba ya. Da na womanya es. Taka diki ni muru. Untuk ban purung na waja lakeda. Yeye na pa wona ta ul pa ina na nama kadingi es ya wai. Na rijung na na ina na lakeda na ma waja. Na kol na tadan, na kol na duma na. Raihi wal pa ta pakadingi na. Na wai. Na kol na raihi wal pa walung ta pakadingi. Oda dibuha, na pulung na parangga tarahnaya. Na papeka yalanya tentang na ngera na bahabayang. Na habayang na parangu, na habayang na pa hiu. Panewi ya na ngera habayang, mera na bata kadingi li Ala Ama. Mera Yehu na pataka de ya. Gahamanai na bata kadingi. Kata kadingi pa wali atu. Na ngera kadingi, na ngera manyerangu, na ngera todu de nabina. Tadane na rijung de. Na papahalaku ngu duma na pakolung. Mera na na hatau pa ina waiga na. Kakolung ba wina. Ban lop todu nya nabina na uma hagaba. Untuk ban kolung muru duma na na ana. Mera yala ka na ka Ala Ama ta awang ta sorga. Bana wo yalangu maraihi pakalungu duma na na tau na ma kadingi ni dun. Oda dibuha, gana baliya bolu dabana bisa bat kadingi ya di Ala Ama. Maltakeri ya gana na pawuku ni Mauri tamuru kuda. Tadal habayang, habayang pawali atu. Habayang waing lipawe limau. Daing na Ala Ama bana wode na makalung. Na raihi wal pa walung tapakadingi da. Duni Ala Ama na mawongu makalung. Raihi pakalung walung tapakadingi da. Amin. Ulad buha, mala de kata habaya. O Mauri, lima langu wi maka bamda lipadaungu pin pakadingi ma. Mapewiki ma talangana da matarabani mapakadingi li au. Mula na nabuatu ati, mula na nahidu ati bam da matoma nya na pahukuma. Taka na pulungu mu helpanamu na gama, ka mapektarabani bam makadingi waing belaru ati waing parhai. Ma au Mauri na mapenya gane na makalungu duma na namurukuma. Amin. Ole dibuha, di nauna kana pulung na prang da tarahna ya, namu ya kata like, subscribe, kata bari ya tu lada tu ol di namu.